Pawtdawna thu, a min leh a thubul. Exodus kiti thumal hi Latin pau ah pawtdawna ahiloleh kipatna tina kipat kiladok ahi. Zia lekhabu hin Thuthunglui lekhabu sung ah Israelte khangthu ah thiltung lak ah lamdang pen leh a thupi pen, Aigupta suak leh sal ah kipat a hung pawtdawnau thu a chuang a. Israelte khangthu hi Genesis lekhabu ah Abraham in a hung kipan a, Exodus lekhabu ah hin Pathian in Sinai tâng ah Mosi kiang ah thu a piak dungzui ah, ama â ding bik ah a têlchuam dan thute a chuang hi. Exodus lekhabu hi a chang ah um ding ah kizik hilo in, Genesis lekhabu ah tuanthu a la kipan chia pek in, Leviticus, Numbers leh Deuteronomy lekhabu tiang ah thu kizom pek ahi. A zikpa leh a zik hun. Exodus lekhabu ma ma ah mun tamtak ah hin Mosi zik ahi dan a sulang hi. Thuthung Thak ah mun khenkhat inle zia lekhabu hi Mosi zik ahi ti in a la gen a. Bangcheng hileh, Exodus lekhabu hi tu ah i nei gual ua kizikna hi Israelte hun nunung lam deu ah kibawl hi dingin ginchâk a um hi. Mosi lekhabute kizik hun thu ah hin ngaidan kibanglo lian deu deu pani a um a. Genesis lekhabu thumapui kha en lechin. A thupi leh a thiltup. Exodus lekhabu hin Pathian min, a hinate, a tatna nasep dan, a thupiak leh dan thute, ama ho ding dante leh mite kiang ah a kilatna a chuang a. Thuthung palai masa pen hi ding ah Mosi a têlna leh a nasep dante, thiampu hung um pat dante, zawlneite nasep dan leh Pathian tawh mite kikâl ah Sinai thuthung ah kizopna siam ahi dante hile a chuang hi. Pawtdawna thu, bung 1. A thupi: Aigupta gam ah Israelte. Chang 1. A inkuan dungzui ua Jakob tawh Aigupta a hung pêmlût Israel chate min chu ziate hi ahiu a. Chang 2. Reuben, Simeon, Levi tawh Juda. Chang 3. Isakhar, Zebulun tawh Benjamin. Chang 4. Dan tawh Naphtali, Gad tawh Aser ahiu a. Chang 5. Jakob khâlbe a piang zosia chu 70 ahiu a. Joseph ahileh Aigupta gam in a la umsa ahi tai. Chang 6. Chuleh, Joseph a thi ta'n, a suapite zosia tawh amau khang a mi zosia chule a thi suak tau a. Chang 7. Himaleh, Israel suante chu a chipha ma ma in a pung ma mau a, a hung hât ma ma tau hi. Tichun, gam pumpi a hun lua suak tau hi. Thupi: Israelte sukgenthei ah a hung umnau. Chang 8. Zia hun ah chun Aigupta gam ah chun Joseph hephalo leng thak pakhat a hung um ta'n. Chang 9. Ama chun a mipite kiang in, En tiam u, Israelte hi eihaw sâng a tam zaw, lau um zaw leh hât zaw hial in a hung um tau a. Chang 10. Hung unla, dan thiam tak in bawl hitiu, a chutiloleh hung pung nalai intiu in, kidona khat hung um leh i mêlmateu lam ah hung pang in, ei hun le do in, zia zaw chuleh i gam ua kipat zamdok kha nau, a ti ta'n. Chang 11. Chutichun, puak gik tak tak puaksak ah, amau haw taw den theina dingin, a chung un a nasepnau enkoltu ding a guat piak chiat tau a. Amau chun Pharaoh van koikhawmna ding khawpi Pithom tawh Rameses a bawlpiak tau a. Chang 12. Himaleh, sukgenthei ah a um phat uh leh, a pung zaw diak un, a lualian zaw diak mai un; tichun, Israelte chu Aiguptate lau thei ding khop in a hung pung tau a. Chang 13. Aiguptate chun Israelte chu na gim zaw sêm ah sepsak in, a engbawl ma ma ziang tau a. Chang 14. Chêktang leh chêkchâlna ding siam in, lo a na jat chuam chuam gim tak ah sepsak in, a hinkhuau chu a hi haksa ma ma ziang tau a. A nasep zosiau ah chun lungsiatna bei in sepsak in a um tau hi. Chang 15. Ziaphatchun, Aigupta lengpa chun Hebrai naulaidomte lak ah Sifra tawh Puate kiang in, Chang 16. Hebrai numeite naudom ah la pan phat uh leh, nau neina dawkan ah um chu vak en unla, pawsal ahileh that ziang unla, numei ahileh la hoi bep diu ahi, a tia. Chang 17. Himaleh, naulaidomte chun Pathian a lau un, Aigupta lengpa thupiak gual ah bawl lo in, pawsal nausente chule a la hinghawi sek un. Chang 18. Tichun, Aigupta lengpa chun naudomte chu a kokhawm ah, a kiang un, Bang ding ah zia gual ahi bawl ah pawsal nausente hawi sek la hiu em? a tia. Chang 19. Naudomte chun Pharaoh kiang in, Hebrai numeite hi Aigupta numeite gual ahi puau hi; amau chu a thau a hât ah, naulaidomte ka tun masang un a la suak zo ziang sek ui, a tiu a. Chang 20. Tichun, Pathian in naulaidomte chu phatak in a bawl ah, mipite chu a hung pung un, a hât deu deu ziang tau a. Chang 21. Naulaidomte'n Pathian a lau ziak un, Pathian in phatak in a bawl ah, a inkuan ding uh le a siampiak ta'n. Chang 22. Ziaphatchun, Pharaoh in a mipite kiang in, Hebrai mite chapa zosia chu Nail luipi ah la pailût sik sek diu ahi; numeite bep la hoi ding uh ahi, ti'n thu a pi tai. Pawtdawna Thu, bung 2. A thupi: Mosi pianna leh sênlai hun. Chang 1. Zia lai chun Levi inkuan ah kipat pawsal pakhat a chia a, Levi inkuan ah mi nungâk pakhat zin a va nei a. Chang 2. Numei chun nau a hun vop a, chapa a hun nei a, a chapa chu a mêlpha ma ma hi ti a he ta'n; tha thum sung a sêl gu tai. Chang 3. A sêl gûk zaw tâk lo phat in, phailuang in bawm pakhat a siam a, vahai buan leh thingnai in a tuaibit a, nausen chu zia bawm sung ah chun a koi a, lui pang ah phailuang lak in a koi ta ahi. Chang 4. A unu chun bang a hung ti em ti he dingin gâlkâng deu in a entha zing a. Chang 5. Pharaoh chanu lui ah kisil dingin a hung suk a, zia kâl chun a suak numeite chu lui pang ah a vâk vêl un, hampa buk lak ah bawm chu a mu tau a, a suaknu chu a la dingin a sawl a. Chang 6. A hon phat in a sung a nausen chu a mu ta'n, a lungsiat ma ma a, Zia hi Hebrai nausente hi ngei ding ahi, a tia. Chang 7. Ziaphatchun, a suapinu chun Pharaoh chanu kiang in, Hebrai numei naudonte lak ah pakhat nau hun dot tei piak thei ding ka va hawl piak diam? a hung tia. Chang 8. Pharaoh chanu chunle, Chia tan la, a tia. Tichun, nungâk chu a chia a, nausennu ma ma chu a va ko tai. Chang 9. Pharaoh chanu chun a kiang in, Zia nausen hi lân la, kei â dingin ei dot tei piak in, la thaman ding le hun pe nang ka, a tia. Tichun, numei chun nausen chu a la, a enkol tai. Chang 10. A hung seilet phat in, Pharaoh chanu kiang in a pui a, ama chunle a chapa dingin a kilak tai. Tui ah kipat ka lakdaw ahi ziakin, a min dingin Mosi hi hen, ti'n a min a sak tai. Thupi: Midian gam ah Mosi jamangna. Chang 11. Mosi a hung pitin phat in, ni khat a chipite lak in a va vakdok a, a nasep gim danteu chu a va mu ta'n. Aigupta mi pakhat in ama chipite a vok lai tak chu a mu'n. Chang 12. A khawda vel a, kuama a mu lo phat in, Aigupta mipa chu a that a, a luang chu piaunel lak in a sel gu ta'n. Chang 13. A zing ah a vakdaw kit phat in, Hebrai mi pani a la kidel lai tak a va tuak kha. A thiamlo zawkpa kiang ah chun, Bang ding ah le Hebrai chanpi la vok a hem? a ti. Chang 14. Ama chun, Kuan ka chung ua lal ding leh vaihawm dingin a hun guat bek ah a hem? Aigupta mipa la tha gual ah kha ei tha gual a hem? ti'n a dawn hu a. Ziaphatchun, Mosi a lau ta'n, Ka thilbawl kha min a het uh ahi tuak hi lam e, ti'n a ngaitua ta ahi. Chang 15. Pharaoh in zia thu chu a het phat in, Mosi chu tha dingin a hawl tai. Himaleh, Mosi chu Pharaoh umna kipat in a taimang tai. Midian gam in a hang cheng den a, ni khat chu tuikul kiang ah a kichut lai in, Chang 16. Midiante thiampu chanu pasagi a neite chu tuikhai a hung in, tui a thal un, a pau belam honte dawn dingin a tuikuang ah chun a sung un. Chang 17. Himaleh, belam ching midangte chun a hung nawmang tau a, Mosi a hung dingdok a, amau chu panpi in, a belam honteu chu tui a sunpiak ta ahi. Chang 18. Chuleh, a pau Reuel kiang lam a hung tun kit phat un, Bang a ti tuni hi hung tung kit pai ziang la hiu em? a la ti. Chang 19. Amau chun, Aigupta mi pakhat in belam chingte khut ah kipat in ei panpi a, chuleh, tui ei suakpiak a, belam honte tui ei thalpiak ah ahi, a tiu a. Chang 20. A chanute kiang ah chun, A leh, ama chu khoi ah a um tam? Bang ding ah hun nusia ziang la hiu em? Va ko un, an hung ne hen, a ti. Chang 21. Mosi'n ziapa kiang ah um den ding chu lem a sa'n; chuleh, ama chun Mosi kiang in a chanu Zipora a zi dingin a pe tai. Chang 22. Ama chun chapa a hin piak a, a min dingin Gersom a sak a, mi gam ah malzin ka hi tak ziakin, a ti. Chang 23. Chomkhat zaw in Aigupta lengpa chu a thi ta'n; Israel chate chu a saltannau ah chun a thum un, a kap tau a; a saltannau ah a kathawmteu chu Pathian kiang a tung ta'n. Chang 24. Chuleh, a kathawmteu chu Pathian in a ngaitha; Pathian in Abraham, Isaak leh Jakob kiang ah a thuthung kha a he zing a. Chang 25. Pathian in Israelte chu entha zing in a ngaisak zing hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.